Tinta Margarì, s'hà da more Margarì, o Ghjannolu, mi possu more anch'eiu. Aspetta, aghju da andà, aghju da andà, aghju da andà. Aprite sta porta! Oh mamma, ùn manca più chè ellu. Tè, ci hè da fà un caffè. Oh, ma allora, cumu, cumu, chì si passa? Cumu chì si passa? To zia si ne more. Cumu, cumu? Veni rettu in paese, in cantina, veni rettu sta Margarita in punta di volo. Ma sta chì si... Mì, leva di coppa chì ti cacciarà l'ochji. Ti odiava tù! Ti urgu, sai chì era in cantina, in cantina, eh? A pabbiaccià quì, eh? Voi, calmati, ma guarda, basta. Tinta Margarita. Cumu hè? Ma chì... Ma chì hà dittu u duttore? Chì hà dittu? Eh bè, u duttore hà dettu ch'era una cattiva grippa. Iè, u duttore hà dettu chì sì tù chì a tombi. Iè, sì tù chì a tombi. Eiu sò sempre à serviziu per sta Margarita. À serviziu. Allora. À serviziu, l'hai pigliatu tutti i so soldi. Sì andatu à vede i donni. Sì andatu à vede i donni. Ah maladetta mè, ah maladetta mè. Tuttu hà sciaccatu. Ma nò, sò i bruttarelli chì parlanu. T'aghju da dà un attrezzu, merdosu, eh. T'aghju da infurcà, t'aghju da infurcà. Ma aspetta, ma a sapete chì eiu, à zia Margarita, hè cum'è a me mamma. Da more Margarita, ti seccu a lingua, ti seccu a lingua. Nò, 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 nò. Ah, vogliu vede sta Margarita, vogliu vede sta Margarita. Guarda, và bè, dai, calmati, calmati. È po ùn vi scurdate micca, puru ti facciu chì hà dettu chì eru eiu chì era nant'à u so testamentu, allora, è sò u primu à occupà mi di sta Margarita. Ah, per questu tù sì ghjuntu, allora, per questu tù sì ghjuntu. Ah, nò, ma capì, eh. U testamentu. Sò eiu chì sò andata ind'u nutariu cù Margarita, eh? Avemu fattu u nostru testamentu. Nò, ma mì, eiu l'aghju dettu, eh? Micca Orsu Leone, micca Alessandra, seti dui buciardi! Ah, nò! Seti dui bastardi! Ah, ma santa miseria, micca pussibule! È sò sempre statu à serviziu per voi! À serviziu per viaghjà, eh! Allora, andemu à vede sta Margarita. Allez, mì, andemu à vede sta Margarita. Vogliu vede, vogliu vede. Ma calmati, perchè sè tù ti annambi cusì. Minchia, scusa, meracciu! Scusa, meracciu! Bè, allora, devi spiegà bè, Orsu Leone. M'incazzai, o Ghjannolu, m'incazzai, 10 minuti, eh? Allez, 5 minuti. Ma scusate, ti raccontu, ah, impussibule. È andata fatta perchè sta Margarita hè malata. Hè quì? Iè, quì. Ah, ma arriva allora, ma si deve stà addurmentendu un pocu. Allora parla pianu. Hè quì. Ah, possu parlà quantunque. Margarita, Orsu Leone! Cumu sè, o zia Margarita? Sò ghjuntu perchè... Sò ghjuntu apposta. Allez, moviti, ùn ti vogliu più vede. Allora, hai bisognu di qualcosa? Aghju bisognu chì tù ti n'andessi subitu. Oh, allora, cumu facciu allora? Veni, ti bei un caffè, ti bei un caffè, lasciala ripusà. Allora, à prestu, signora, eh. Ùn capiu cusì un talamatu d'Orsu Leone, ùn hè mai ghjuntu à vede mi, avà chì sò in punta di volo. Oh Signore, oh, puru à mè, sò lecca, sò lecca. Oh Ghjasè, oh Ghjasè, biniti. Tè, tè, aghju fattu una tisana, ti la pigli sta tisana è ti la senti. Oh, capu chì tù ci sè, oh Ghjasè. Ah, bè, tè. Oh Ghjasè. Ah, bè. Allez, tè, ti la pigli a tisana, ti la senti megliu. Oh, mi nipota, ti ammora, ti ammora. Iè, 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 l'amu, l'amu, aghju chjamatu u prete. Oh, zittu, zittu, ti và bè, mi nipota, chì hà dittu u duttore? Hà dettu chì hè una grippa, ma hà da passà. Iè, ma pò more di a grippa, hà dettu. Di pocu à tottu d'Alessandra hè partutu in i cacanocci, ma hè turnatu cù un cacanocciu. È quant'à mè, mi sò chjappatu u coronavirus, m'hà dettu, u coronavirus. Allora, hai ragiò, hai ragiò. È tù corri, tè, tè. Nò, ma ci hè... Oh, oh. A sai, a sai, ti dicu qualcosa, aghju da scambià u testamentu. Ah, bò, pensava à mè, là. Mi mettarè nant'à u testamentu, mi farè a procurazione. Hè megliu chì tù mi pensi à mè, eh. Sì più sicuru cù mè. Perchè avà ci hè Pippucciu chì s'hà da piglià tuttu. Oh, oh, quella scufata di Pippucciu, aghju paura, ùn sà ella chì hà... Nò, ùn hè micca l'amore. Stà bè. Grazie, ci sò. Allora passa à fà, ora a metti a procurazione, nò? Voilà, mi metti à mè, di chì dà tutti i conti, eh? Và bè. Eh, ùn sò. A farà ancu apposta per stà quì. Nò, a tinta, nò. Cumu? Ùn facciu nò. Nò, và bè. Ci hè... Eh? A Ghjulietta, sè bè. Eh, sò bè. Dici apposta chì hè Orsu Leone chì hè ghjuntu. Hai vistu, hai vistu, un carastrone d'Orsu Leone. Ah, mi sentu appena megliu. Aiè, aiè. Mi purtarai a me suppa, allora, mi... Aiè, dopu ti portu a to suppa. Metti a procurazione, eh, metti a procurazione. Aiè, metti a procurazione. Mettimi dui, trè fasgioli in a suppa cum'è tù faci tù. Ah, aiè, aiè, aiè. Hai digià vistu una malata? Ah, mi sentu appena megliu, signora. O Ghjasè, a sai, ti dicu chì mi sentu megliu. Aiè, mi ne sò avvistu chì tù era megliu, eh. Mi sentu megliu, eh. Uè, uè, ùn la faci micca apposta, nò? Nò. Nò, ma chì appena! Quale hè... Nò, perchè t'aghju da fà, eiu, malata chì t'aghji a fame cum'è à tè ùn l'aghju mai vistu. Hè a frebba magnarina, dice, iè, iè, di babbu, eh. Già allora, quandu tù metti i fasgioli, metti appena i fasgioli à pressa di noi, sai? È appena di verdure, mi facenu bè i legumi, da Rita. Hà dettu u duttore chì mi facenu prò i legumi, iè, iè. Hè megliu chì a procurazione sia à u to nome, perchè d'appressu à mè à u Leclerc hai da passà tutti i to ghjurnati. È mi pigliarè appena di ciucculata, perchè dice chì a ciucculata face ricullà a tensione, iè, nò? Una ciucculata, una ciucculata, iè, iè, cù i nucioli, cù i nucioli. Hè brava, hè brava. Eh, sicuru chì hè brava, prufittatene. Sò una prufittona. Ùn ci hè nimu chì m'hà dettu à mè di stà, pocu chì ci hè una nipote chì s'occupa di mè. Face un mese chì tù sì stallata quì, eh, face un mese chì tù sì stallata quì, Margarita. Ghjaseppa, ùn pagu più nudda, sì tutti... Sciannò, poi purtà, metti un piattu di suppa pà Ghjaseppa. Eccu, ti stai bè cun noi. Oh, tinta zitetta, mi faci pena. Ma hè brava, hè brava, eh. Oh, ma cusì brava, eh. Mi dai una ciucculata. Ah, iè, iè, dicia chì tù era a più brava di a famiglia. Ah, per questu. Ah, iè, iè, oh, aghju vistu un'amica chì si piace più quì chè à l'EHPAD. Ah, un cuneddu fà, sì tù mi mori di sincope di 150 mila. Eh, ti senti megliu, eh? Ti senti scufata, faci apposta. Eh, Margarita, prufittà di a ghjente cusì ùn si faci micca. Ma nò. Ùn si faci micca. Ma Sciannò, sò megliu, ti possu dì chì sò megliu, grazie à tè. Stà bè quì, Margarita? Ah, si stà bè, Sciannò, eh, face u caldu quì, eh, ci hè u chauffage. Ah, iè, oh, ci hè u chauffage elettricu. Ci hè a televisione, mi piace à mè. Eh, ci hè a televisione, ci hè tuttu, eh. Ah, iè, iè, poi ci hè tuttu, micca, hè vera, eh? Chì t'aghju da dumandà di più? Aghju da andà appena à fà appena l'acqua, mi poi aiutà, Ghjasè? Iè, iè, t'aghju da aiutà, aspetta, eh? È eiu mi ni vocu, eh? Ghjaseppa, ma quale hè chì m'hà da aiutà à fà appena l'acqua, Maronna? Ma cumu chì ùn mi vede micca sta matinetta quì? Sciannò! Ùn risponde mai, aspetta. Chì brava! Oh, ma... Oh, ma allora, ti facciu vene piglià l'acqua in casa, ma... Ah, nò, m'hà da tumbà, eh? Chì voli? O figliò, à Via Stella, ma mi metti Via Stella, tè? Eh, mettimi à Via Stella. Voilà, sì andata à Via Stella. Ah, eccu, preferiscu. Ti ringraziu, a me nipote, sò bè. Lascia chì a procurazione, sè a più brava di a famiglia. Eiu? Ma chì ciucculata, ma chì... Aghju vistu, cuidatu, per piacè, allora. Vole un bichjeru d'acqua? Iè, per piacè. Eh, và. Signore! Mi scappa u frusciu, Signore, oh Maronna, Signore! Ti purtemu u catucciu, Signore!